Dasanak, oh dasanak. Mai, tersanyum dasanak dikiau. Ha, dasanak. Badapatan pulang dasanak di video ulun, budaya Banjar dalam papadahan. Kaya biasa jua dasanak ai. Dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan papadahan-papadahan urang tuha kita bahari. Yang mana papadahan urang tuha bahari ni baguna banar bagi kita hidup di dalam masyarakat, supaya kita bertambah baik gitu. Ya kalo dasanak lah. Nah, dasanak. Papadahan nang handak ulun sampaiakan ni bunyinya kini. Dasanak lah. Menampi baras gasan mencari antah sebiji. Nah, ulun ulangi dasanak lah. Han. Menampi baras gasan mencari, lagi dasanak lah. Nah, menampi baras gasan mencari antah sabiji dasanak ai. Nah. Hau jar, apa artinya tu jar? Ha, hadangi dulu dasanak han. Sebelum ulun membahas itu, dasanak ai ulun handak dulu ucapkan tarima kasih gasan bubuhan julak-julak nang ada di higa tu nah. Kula-kula nang tersenyum tu nah. Kemudian mamarina nang, wah, mamarina lagi minum kopi tu nah han. Ulun ucapkan tarima kasih nah sudah meitihi lawan video ulun ni han. Tadi ulun dasanak ai han. Kemudian gasan acil-acil, gasan makacil, gasan tukacil, kemudian gasan kai dan nini nang sudah meitihi lawan video ulun ni siang malam ni lah. Kai lah ulun ucapkan jua tarima kasih banar. Termasuk jua bubuhan generasi milenial nang jurang tu, kalau zaman bahari kan ngarannya generasi milenial ni pemuda dan pemudi. Nah, ya kalo dasanak lah. Nah, wahini ngarannya generasi milenial jar nah. Nang sudah meitihi video amang ini, amang ucapkan tarima kasih. Namun dasanak ai, artinya tu ulun ni masih besedih jurang tu han. Kenapa jadi besedih jar? Masih banyak bubuhan generasi milenial ni nah belum mensubscribe-akan video ulun ni han. Tolong ai di-subscribe-akan. Oi, kada nang madahi jar sanak han. Nah, jadi dasanak lah. Dalam video ulun ni, ulun handak menyampaikan papadahannya bunyinya tadi kaya tadi. Kaya tadi, kaya tadi apa? Tapuntal dasanak ai. Nah, han. Bunyinya kaya ini dasanak lah. Menampi baras gasan mencari antah sebiji. Nah, kaya apa ja tu jar menampi baras gasan mencari antah sebiji? Jadi, maksudnya gini, kita ni sudah dapat rezeki. Ya kalo dasanak lah. Kemudian rezeki ini kita, dalam kita mencari rezeki tadi, kita itihi apakah rezeki kita ni, artinya tu kita peroleh ni nah, artinya sudah jalan yang bagus, sesuai dengan hukum agama, sesuai dengan hukum, apa namanya jurang tu, hukum negara. Artinya kita ni kada melanggar hukum dalam mencari rezeki itu. Kita itihi sudah, kemudian kita menerima hasil dari rezeki yang kita cari tadi, yang kita apa, kita ambil tadi dari usaha kita, kita dapat rezeki itu, kemudian kita itihi baik-baik. Kemudian sudah kita keluarkan jua apa ngarannya tu, hak-haknya nih, yang bagian daripada rezeki kita kan ada hak-hak orang lain di situ. Ya kalo rezeki kita tu kita sudah keluarkan, kemudian sesuai dengan hukum, apa namanya, hukum negara, pajak ke negara apa, kemudian berdasarkan hukum agama apa aja nang dikeluarkan nang rezeki kita nih, artinya tuh sudah kita cari, ya kalo sudah, bukan sudah cari, sudah kita keluarkan seberataan, habis nih sudah kita keluarkan dah. Kemudian kita cari lagi, apa kira-kira nih ceritanya nih, nang dalam rezeki kita nih nang masih ada hak orang lain. Nah, kaya itu maksudnya. Bila yang masih ada lagi kisahnya, lalu kita tetap kita salurkan. Nah, kaya itu maksudnya. Artinya dasanak lah menampi baras, mencari antah sebiji. Nah, itu maksudnya dasanak. Artinya kita harus betul-betul meitihi pada rezeki kita nih. Jangan sampai ada hak orang lain lagi di tempat kita nih, kita apa artinya, kita salurkan aja gitu nah. Nah, mudah-mudahan pian dasanak lah dapat memahami, tapuntal, dasanak lah dapat memahaminya. Kemudian apabila ada kesalahan dalam video ulun nih, baik nang sebelumnya, nang hari ini, nang, maksudnya nang wahini maupun nang akan datang, ada kesalahan, ulun mohon maaf. Kita berdapatan pulang di video budaya Banjar dalam papadahan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.